Nandi we. Mushere wanje Nakhuba. Oh, Nakhuba nakhurerekho busala buno. Khunywekho. Ne orong'wa khurusala? Eh, nenyang'wa khurusala. Nakhuba. Wakhandera obusala. Nakharera obusala. Asandi. Asandi Nakhuba. Enyole amani. Onyole amani olime mukode kuno omale. Ndakhalima, ndakhachachira eyo. Eh, una amani. Ebu khwasakho. Khuchendera arusala. Nobulayi ta. Nobulayi. Ubume sukari. Khandi itire tsa bulayi. Yeshibala abali. Apana indulu ta. Nawe sobere wang'wakho? Oh, sitire tsa bubwo. Nenya khuwere ingo. Asandi. Asandi Nakhuba. Asandi. Asandi. Orio muno. Asante. Ese ndakhekura. Khendele nende okhwaka. Aya, asante. Khendelee emirimo chanje. Ndetsa okhulya khwa saa 7. Asante. Anga nomuwo. Nakhuba. Hey! Hey! Njerere. Oh, asante. Nderakho shifumbi. Nderakho shifumbi alwanyi ano. Orio, narera. Wayanza khubura kha radio. Asante. Nakhabula khurera kha radio khakhala khubura oburi ndera. Worula. Ndakhakanga emwale. Ewe oshiri namani kokhwaka, sinasakhula. Nosakhula nokhwalishe. Niko kawaida ya basakhulu. Eh, nosakhula. Lakini nokhwalishe. Sinatinya. Oshikumbukanga khwali juma amani. Eh, sinasakhula. Sinatinya khandi khalasi yani. Lokho nikhushiri namani. Khwakanga ata tsieka ata tsine. Khurabula. Eh, kuka wenye mwechesia bulayi sana. Oshitsuliranga neshitsa ewenyu. Neshikhukhaba. Ndachendanga khufulenje. Ndachendanga khufulenje. Wakhola bulayi. Ne isuku yokugwa kwa papa we kwenya khunuma yilya. Oh. Omukhunda tashi kwakhanumire. Akhakhulumire. Mushere wanje. Utesherekho. Eh, nakhaba ndeshire. Nakhaba khufuchira obusuma nemiro. Nemiro milayi. Nawe nende emiro. Minoche milayi. Tekhanga khe, kherekho khotsia khwawulira khale. Nenyanga tsia khwawuliranga khale. Tsia buli ndere, ita? Tawe. Ehe. Tsia buli ndere tsia sayi. Lokusani kwenyu kwakhupirangakho lulia. Nikhutsire mbushina ewenyu. Lwali jilulena, ndalwibirira. Omanyi khale. Ulira. Khano ochika omukanga, ochitsuliranga. Lakini khukhulima ta, khusiaba kakho. Asante. Nakhuba, yikhalakho ya. Nakhanambisia ndo, khemburire bulayi bwene. Mbere likhuwa lia nenyire khumbolera. Khusungane nawe liranyasianga. Omwana Mukonambi alena? Oh, omukana mbukhe wefu. Omwana Mukonambi alena? Utsile khuwaya tsing'ombe. Langa omwana Mukonambi uno, hano. Hata kobusuma kwanza ta. Niulurire. Hata ko. Yakhakosire no. Tawe. Endole ndi khulakayekho kwanza. Omwana nyokhuona nokhatsa nokholola. Lakini worurushe mukunda eyo khawulira. Efwe khwakhasomia omwana uno. Ola inzu yokhwamenyamo. Khwakhasomia omwana uno khuri akhuyete nikhwakhasakhula. Khuli endelee khumenya muinzu kama iyi. Tawe. Omwana osominje ori akhukhonye, nomba aleshe okhukhonya, Nakhuba? Akhonye. Nakhuba, osominje omwana ori akhukhonye, nomba aleshe okhukhonya? Akhonye. Langa omwana Mukonambi ano. Mukonambi we! Mukonambi ko! Ye mama. Babu wakhulanga ko ingo ino. Mwana wanje Mukona. Ye baba. Yikhala ya. Nakhuba. Yikhala ya. Mukona. Baba. Olarulanga ena? Ndakhalenjera tsing'ombe ndakhaya baba. Tsing'ombe tsene tsibere ena? Tsibere mushioli. Ne ing'ombe yakhurulanga okhula iyo yerukha. Mukonambi, isunda. Ing'ombe yakholakho yo yerukha. Fana orebakho veterinary baba. Veterinary oriena? Yaani osonyala okhwaya khumanya ing'ombe niyerukha nomba sheyerukha tawe. Mukona. Baba. Wuna miaka changa? 30. Nakhuba. Omwana Mukonambi wuna miaka changa? 32. Wuna miaka 32. Mama alabeyanga. Yaani oshokhutira eshipande? Ninasho. Shisomeranga emiaka changa? Ewe wuna miaka 32. Eshipande babeya. Basutie emiaka imbeli. Omwana uno mpaka walonda emima chiewe okhotsanye. Efwe bashibonje khubetsa khurio ta. Nakhuba, omwana uno wuna miaka 32. Mukona. Baba. Okonena? Olira nobusuma saa 7. Omwana uno alira nobusuma saa 7. Mukonambi olira nobusuma saa 7. Okonena? Ngona munzu baba. Khutira munzu mwa Mukonambi akonanga saa ngapi? Saa 4. Aberemo? Mukonambi okonena? Mukonambi okonena? Ne omutesheranga obusuma nalia. Mukona. Baba. Shonyala okhuyira omukhasi omenye naye ta. Sholanga khuwo ochendanga eyi. Sholanga khoyo mukhana onyala okhwikhala naye omenye tawe. Ndenyanga omukhana wajangana. Ebukhaba shinga munyumunyu. Abaluya. Munyumunyu yenono bukwe. Abaluya. Ebukhaba shinga munyumunyu. Abaye. Munyumunyu yenono bukwe. Abaluya batakameka. Ebukhaba shinga munyumunyu. Abaye. Munyumunyu yenono bukwe. Abaluya batakameka. Ebukhaba shinga munyumunyu. Abaye. Munyumunyu yenono bukwe. Abaluya batakameka. Ebukhaba shinga munyumunyu. Abusia. Munyumunyu yenono bukwe. Ango wa Mbayachi. Ya. Bakoki wanje. Seroko. Omulina. Omwana wefu. Karibu. Muno Mbayachi? Karibu, karibu mwana wefu. Muno Mbayachi? Omunyanje. Khwakhula ninawe. Karibu. Khwenjira ninawe. Eh, karibu yikhala kusalo. Yikhala ya. Eh. Lekha butswa. Khwakhachafuka khale. Awa. Wala shosi khwali khushichenda. Oriena ngani? Tawe mbere o. Mulamwa wana alena? Mulamu. Omushere uwo. Omushere uberewo. Eh. Nakhabwa khatsi okhwakobole. Ama, ababe manyire ndakhang'welekho obusala. Olangwa, mwana oyo. Khorure nawe ale olangwa. Eshisho ata oba omukhupire, utsire ewabo. Ta. Lero mwemoko kweli makhale khwasakhule. Nokhupa ko mukhasi alakhulekha. Oshitsulilanga lwa wakhupa? Shiwachira khwarunga ing'ombe. Ne ndane nolulei. Mwana wefu. Kali wesi wakhura khulu tatule. Akhamosi khali khalayanga elwanyi nende abana bali shemurubere. Ne wamukhupira shina? Nomanyanga. Hey. Ukholanga urulakholakho butsa basi. Ono mere khukholo, ha? Yetsa, wu, wu, wu. Oshaba khasi. Nali mukhupira baba. Eh. Lukhofitsa. Nefwe khwali khutsiakho shina, ewe wali khupora umukhupira. Mbona amayende basakhulu nimwakhetse musolanga mukhasi, niye umukalukhanga. Mwana wefu Mbayachi. Eh, sia uno. Ne tsisuku shili tsakhawa ano ta. Ate ndakhabola ndi ta, mulamu yaba andi yasinza khukukokho. Mwana ori khwalia. Lakini sasa etsene tse yasinza khale tsisuku tsino. Khwakwira batinyu. Mwana, mbula bandu bashirire. Bandu bashirire. Khwalitsanga nikhushiri batiti. Omwana wefu Mbayachi. Nakhakhola endi nakwo wehayiwa. Omwana wuwo, wamanya omwana wanje, Mukonambi? Mukonambi namusheranga, ndamumanya. Mukonambi nende omwana wuwo musiani. Bari bamulanga bari wina? Wateshia, wateshia uno. Akhakhulundu khanje khano. Eh, shibali Serukho? Ne Serukho. Batukha baryo. Khandi mulamu yeni yerusiangakho, owuwo shani yakhamala emiesi 2. Nokho nokhutsile khwake obule mufukulu. Mufukulu, fukulu wane ni. Ndala nibakhulanga bari mura mwirusiekho omwana omusiani. Nditsa na makumba. Nokulanga etsinyama. Oh. Wali warani wabakhupire kuronya. Baya. Wali warani. Wabakhupire kuronya, omwana wefu Mbayachi. Na matumba. Wabakhupire kuronya, omwana wefu Mbayachi. Ombule ho mukhasi akhombe. Ne. Wamala luwono ta. Nasie Mukonambi yesi yebulwa omwesi kweno. Yebulwa. Lietoto. Shikali kario. Eh, bya London. Lwanzirire libusi. Ori mulamu uyo. Niye khale asi. Alitsenje. Bulayi. Omwana wanje Mukonambi ashiri khuteshia. Lweno. Omwana wefu. Omwana wanje Mukonambi ashiri khuteshia ta. No wanje rwitsukhulu ndorula bayanga mundu wanyura. Lusiola wuwo, wuna abana ba? Rubiri. Ndaleranga nerucha. Kuka, kuka, kuka. Bas. Oh. No mwana. Omwana yakhamera ari. Mukonambi wanje ashili omusumba. Nimane ndakhuboolera mwana weru. Omwana uno, mwana wefu. Omwana uno, okhukona erwanyi. Hai, okhwitsa saa 4 tsieshilo. Omwana asubuhi. Munzu nende nyina, alalitsa unjolosa obucheni. Lwa yetsa tsa muchikoni. Lwa yetsa tsa muchikoni nende nyina. Lwa yetsa tsa muchikoni nende nyina. Linda mbera mwana weru ndekhuboolere. Omwana omusatsa, werakho nende nyina tsa khumukongo, khubucheni, khumukongo, khumukongo, omwana amayananga. Ndenyanga endi okhole fatiki, omwana arule khumukhasi. Omukhasi alakhwinonichia omwana. Mwana omusatsa, muchikoni, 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 tsa bwitsi mbotosia omwana. Mwana yikhala nomwana mufirenje, mundu musatsa, omweresia amakhuwa. Mwana ateshie. Oshitsulilanga amakhuwa kali ka Ng'unyung'unyu? Kwali kwe, kali lwe Nambirima. Enambirima. Ng'unyung'unyu yakhola tsisoni, shiwakulola. Niyateshia. Ashiri sayi nomusumba ati tsinyende tsiali ofulenje. Tsinyende tsiali ofulenje, Ng'unyung'unyu tsiali. Lomba omwana. Khola fatiki. Mwana weru, khukona tsindolo ta. Bukha, okhole fatiki mwana ateshie. Ndakhola endie na mwana we? Ndakhola endie? No mwana wa ranya nende nyina muchiko. Muluya lwefu luno, imbeko yene ishi yalimo ta. Efwe babetsa, khubetsa khurio ta. Khuteshianga. Abana lazima khuteshi. Omwana we. Omwana uno ni wanzushi. Mwana ushali omwana wefu tsa omwe. Mwana wefu. Oh. Lekhola tsa khulilira. Tsia okhole fatiki. Khola fatiki ucherere mwana weru umbolere likhuwa lia otushirekho. Ndakhubolera mwana wefu mbaye. Ndakhubolera. Yekana omwana. Ese khenzie. Yekana omwana. Olenzi wulirira. Yekana omwana. Omwana. Mwana tsa mwana bulayi mwene. Akhanja khana nga khano. Khatsiranga, khatsira khayi, khatsira khayi, lakini khayanderera betsukhulu babili. Sasa. Yiza. Oriena? Khwitsukhulu khanje. Bas. Khana khatsile ena. Khakotsekho khuyiye nene khambula amakhuwa. Lekha yiye. Ukhanambiwe. Eh, mama. Amba ano. Peter Baraka. Olachiranga so niyamemula, niyambora, lwakhaye khuchenda nokhaba orukhana, wenda norukhana. So yamemula enjesi kabili shokhutsya khukhabire orukhana. Ka apa chi. Khala ya nyau. Kwani mama khandi wesi unyala khukhupa? Ikhala ano nyau mbora khukako. Nikhale ndikhe khulenjele mumoni bulayi. Umborekho kako. Nyakhureba endi ko. Eh, mama. Nakhayiba nakhabona buruma bwa so yakhanjibira. So yakhanjibira tsa niyandamasi niyamba tsikhofi. Shichira iwe. Lakini mwoyo kwanje kwakhapoa. Ukhana khanje tsa khalala. Nyakhureba. Makhuba ka papa yakhabola kano. Olaparakho shina? Ata ese papa usinyile, miaka chanje mititi chino, lanafosanga. Abandu bali batsa batukhu, ata. Lakini ko, efwe khusakhule, khwalenya abetsukhulu. Esie nangwa nakhosia emiaka 60. Nendera abetsukhulu mwaka shina? Sasa abetsukhulu bene abo wina ularundira abo abetsukhulu? Esie ndarunda, omukhasi ta. Khwalalima tsa nikhulia nabetsukhulu, esie nakhenya khubolera ndi khukhaba omukhana. Khaba omwana womukhana mulayi mwene, wendanga ano. Papa walayanza ati solekho nikhupwa khupwa okhwalopwa khuno ta. Khwalamenya limenya lilayi. Ewe sololakho orio ta. Nikhupwenje mpaka saa ngapi? Ese nakhupirwa omumbiri kwalura lolakho. Shikhoba shanje shalabiyatsa nekhupwa. Khaba omwana womundu mukhana mulayi mwene wenda ano. Tambulira mama. Sasa papa uniyetse chioni mbora ndi shina? Nakhandi nishili khunyolakho omundu ta khandi shekhaba ta shichira. Wokhupa mupira weshemakulu wa masimbwe. Sokhalolakho omukhana womundu wanderanga ano ta. Mpaka enzie ngonyekho mama. Khandi natsia khukonya nikali bari ndanyola ndalakhubira. Sawa sawa. Papa uniyetsa mwene manya kama namubora. Lakini papa naye walekisesa. Omanya ari ata omundu mpaka. Efwe khwakhupwa enywe mwanyola ni yapoa. Khwakhupwa futu. Shatsomboka tsa muru muno. Na mwala arunisia ari nende abakhana yakhupe. Tawe, khwalenya mukhana wefu yetsa nomukhana, urera nomukhana womundu, sikhwenya khumanya olanyola ta. Okhurere omukhana womundu, khumenye naye. Ata bapanje batse bamanyekho iwa. Omanye mama yeri isiku yindi papa ndali ndabira tsa khunjira, mukhana undi yali arenya, papa wanzukakho anya khukhupa bari mbere nomukhana mwene, khandi alamboranga ari mwene enjire omukhasi. Aundi mama musinjire khusinjira khulayi ta. Aundi iwe olola tsa ata khakhana khana tsa. Khaba mukhana womundu norera mukhana womundu alwanyi. Papa, ninyola mukhana womundu amba mutse mulole iwabo. Ne bapanje batse balole. Khenzie ngonye khane ndakhubira mama. Ndakhurera report nenyola. Sawa. Haya, asante mama. Orio. Ata khurenye tsikhu, mukhana wanje okhukhonya khurenya. Oh. Bandu khusawa. Ewe khalayi, mama, otola khuyanza. Khwayanzana, omwana khalayi. Khwayanzana shinga mareno luli. Uyanzire olapautsanga tu. Ane wakha yesukuma. Che babu wayanza. No. Nzukira nate kasakula. Yeso yayanza. So wayanza, ate tuli nate khale tuna. Mama nyala okhonya. Okhonya, ai, ne bulano wakhonya khutsifwa khunyola. Unabera. Mbere nende likhuba lilayi mama. Ehe. Sakhubere. Babu uti khwikhala abasakhulu bashe bekhala. Kunyala okhurula iria. Mbilafumu. Lakini nashora mulia. Nakhola amakhuwa. Nukula yi. Sikhupa mpira mbayanga ushikulisha masinga. Mwana bari khalayi. Khale. Khalayi omwana mulayi wenyu. Mama shekhubotola lilo mwene. Arula wina? Arulanga wina? Omusakhulu bari Kutonda. Kutonda. Okay. Namwamanya. Ah, tawe. Khana khayanzire mpaka mbulire khumukhuma. Sasa kaba bari papa alenya mukhana. Nenyanga babuni yakheka. Ile nyorire. Alayanza. Embunyire. Alayuyakho tsa shirafu shishali. Obakala bana malayi. Koshi khulolakho. Sasa, ikhula tsi khumborera, sike mbora ta. Uyo kuno kulu nakhupa. Lekha nenya khumulanga, naye akhacherera, emubolere. Asante. Shina, inakhonya okhonya. Wakhakhonya mwana wanje. Aya, tete, tsia nesi mama. Lekha ninde wosi walarurira, yambora khukake naye. Nakhuba umo. Mushale wanje nakhuba. Ndachira wanje. Oh. Ndalawulirakho radio. Nawulira ati. Olulayi. Ati wayanza tuno. Karibu, karibu. Karibu sana. Lero washesia. Kwali kwakhala kulia. Lero washesia. Worula. Wesheshile khumalirikha lina? Ata nyela nakumbuka ta. Nyela nakumbuka bulayi bwene ta. Mubwikhalanga bwabashere. Shomwechesia khushesia abasakhulu benyu nibwakhasha tawe. Nakhuba yikhalaya. Lekha nikhalana. Khourakula bulayi. Khularulanga amasika. Mwikhupo yiria. Mwikhupo yiria khuyabira omukoko wundi yayemichire. Oh. Bari omusatsa umwalishire. Isakhulu bana bana bimibisa. Tawe. Nomundu nakhwalishira. Nomenye yi. Ne yamenye yi. Ni makoso shina ne muchele wanje nako. Rwoyo rutiti, rwoyo rutiti. Iyo rwoyo rutiti rwene ru rurula mubashere. Oh. Ata sie nemika. Nowimika, no musana emenya no wundi. Oh. Nowimika, nasi emenya no wundi. Wina uba natsira asara? Oh, bebuli banje. Nende ewe omwene. Ai. Ewe nende akhana khakho mukonambi. Lero khalena? Oh, uwo. Ya, nakhabe nibirire khubora. Witsire namakhuba amalayi. Eh? Khane mulanje khwakhubola khumwene. Bari unyola omukhana omulayi, omukhana womundu. Mukonambi. Mukonambi. Mukonambi unyola omukhana. Wayibirenje tsa lero olayiba ta. Bari unyola omukhana. Mukonambi, unyolire omukhana? Kabisa. Wokhuteshe nomba omulina? Paka niwokhuteshe, lakha wumusimba. Wumusimba mumwe. Lakha siakhulanjire Mukonambi mwene akhubire khukake. Eh. Mukonambi we. Mukonambi. Yazana. Orio. Ona khayanze, khala khakubaishire. Omwana wanje Mukonambi. Eh, baba. Omwana wanje Mukonambi, murembe. Siwezi usipia hata ukula. Omwana wanje. Muna baba, muna, oli muna baba. Okhulaka, omwana wakhalaka khulukata lwanje ta. Yita. Mukonambi mwana wanje. Kosa baba, muna. Oh, Mukonambi yikhalayi. Mwana wanje Mukonambi. Eh, baba. Khayanzire. Khayi. Khayi Mukonambi. Lusiani. Mama numbolere, shiokhaire. Khano lusiani, lwasi, lwasi, lwasi. Mukonambi. Eh, baba. Mama walamba oranga ari chini. Mwana mukirinda. Mukonambi. Eh, baba. Unyolire omukhana? Eh, mama. Mukonambi mwana wanje, bola tsa omundu omutukhu. Enjenderekho baba okhubaya mpira ilia. Ena? Shukuli shia masimu. Oh, itakho. Eh, oba lwasi ya tsing'ombe. Oh. Ndanyola omukhana. Waba lwasia tsing'ombe ngao. Ne shikulu sha masimbwa. Onyolire mukhana? Eh, nanyole omukhana bari Khalayi. Khalayi. Ata lira liene ni lilayi. Lilayi kabisa. Khafwana khalayi. Bari Khalayi. Khalayi. Neko Khalayi. Khalayi. Ori bari wina? Khalayi. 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 Oh. Khalayi. Khalayi. Ne. Noletsa ninaye. Abora ari papa wo walala bari ndiende. Bane sierire, mwe basakhulu balala balala bosi onyala khukhupa chirayi. Lakini Abetakho shibali ababi tawe. Abesukha na bakhupanga abakhasi. Abetakho khulayirana. Ata esie nachendangayo. Neshiri khula mama wuwo uno ta. Na mama wuno nomwitakho ta. Numwa yino. Sasa ali omwikho ta. Nomba waba nokamwanga ita. Ah, koko, koko, koko niye. Olwikho nono lwabu, lwabu, lwasalana. Bafwa bawe. Ewe olayira tsa ita. Sasa abora ari bari khutsie. Wango omushere bari, omushere undi yarulakho bari Taria. Ita. Eh. Oh. Omushere undi yarulakho itakho ira bari Taria. Akhashere khamenyanga alia. Oh, khakhuyirakho mwikhalo khalia. Ina. Shikhali khamima milayi. Khane mima milayi. Waba nemima kama chomushere bari Taria chiria. Alasakhulira mulukhasi. Alasakhulira mulukhasi. Akhashere khali kharuka tsing'ombe tsiamabere. Khali mamukunda kushiri abandu bano bashokhulima ta, khanga Taria. Mwana wanje mukona. Chesia. Mwana wanje mukona. Papa, rero, rero, nabolire shina shoyanzire. Kobolire. Kobolire. Aya. Nakhuba. Nakhuba. Tsia obuche obusuma khulie nomwana wuwo. Oh, nakhe murere. Tsia obuche obusuma khulie nomwana wuwo mukona. Ai, rero, uya. Mwana wanje. Rera lisutsa. Tsino ewe showuliranga tawe. Ewe sio Ewe sio bintu bya khuruka ruka. Banjika chu. Mama. Eh. Sasa papa enyala khutsia khule tsing'ombe. Eh. Mukonambi. Eh, baba. Sie waye tsing'ombe. Asante baba. Amakhuwa kano namalayi sana. Omusiani wefu Mbayachi, paka awulirekho amakhuwa kano. Ndalechile omusiani wefu Mbayachi niyefundisha omwoyo khumakhuwa komwana wanje Mukonambi kano. Omwana wefu Mbayachi yabere wefundisha omwoyo sana. Eh. Wakhandanga. Ekhulanjirenje ndi musiani wefu mbachire mwikombere sana. Bulano bwera bulano ashiri khwitsa ano. Olaruma akhana khakho khalia, akhana khefu khali. Khakho tawe, takhefu lero. Ita. Khatsia khamulanje, khulakayekho ninaye. Eh, sasa ewe tsia oteshe. Eh. Makondo. Na makondo. Mbayachi. Olauliranga tsa khanyunya, khanyunya, khanyunya. Nakhu. Lala shifumbi. Omusiani wefu Mbayachi emulolire. Nalola omusiani wenyu wenjira. Haya. Karibu, karibu mulamu. Ah, mulamu. Ewe, sia muchikoni. Oh. Esyo syo musiani wefu. Mulamu yashifu. Kwani ukefu kurjene kuli? Ndayetsire wuwo ndo rumiro wo khusoko. Yakhushesiye, yakhushesiye. Eh. Omusiani wefu Mbayachi karibu. Asante. Karibu musiani wefu. Angano orie. Embero mulamu. Asante. Orio muno kwefu. Asante. Orio muno. Chesia. Orio muno. Orio. Orio muno wene wefu. Nechisuku khurula khulekhane. Ta, warule wanje. Engalusia khasi radio ino. Basi. Engalusia khasi radio ino. Embe nda makhuwa keshifune. Asante. Khane sheyikhuwa. Ndakhaba ori ata oruma mushere wanje, yetse aruma khana khakhulanje. Khane nawe noli wesi omwene okukhunyasya kuri. Esie okhurula mwana weru norula alwanyi, ndakona ndapara. Mwoyo kwasitowa. Mwoyo kwayefundikha. Mwana weru uno, mwana wekunda ndakumanya. Lakini mwana wefu wawulira bululu, ndaba mwana khale khutsi wekhola likhuwano. Ndarula nemberere. Wabera lakini okhwibula. Ndakhola ndi ta, njenda kala. Enzi ndulu kusiani kwefu kuno endi kukhupa khuli shi. Mwana wefu, mbayachi. Amakhuwa kakalukhane. Amakhuwa shikali kama kali tawe. Asante. Mwana wefu, mbayachi. Akhana khanje mukonambi khanyolire omukhana. Haya. Shida khuburi bale bukhona fatiki. Omwana anyole yini. Orula khwachenda. Khandi abana ifwe bosi balachenda tsa baba. Abana, ifwe khwali abana. Emima changa ng'onyong'onyo chiri shichalikho tawe. Khwali mu Chalikho chewefu ta. Ifwe, mundu yali akhupemo lisafu anyale? Tawe. Khandi bari olasia eshindu rurungakho, okusatsa khweruchirangakho tsa nifino khutsi. Nokhutsia. Ata lo mundu wundi ulia yenya okhureka. Yafaula. Yalola. Yalola khushindu ta. Sitsa pungulio, pungulio, pungulio. Niwe omaye watsia ekombe. Shiyatsi. Shiyatsi wakhulekha. Khushibe nyanga. Wina omaye watsia ekombe. Haya. Efwe omwana, hamba orabere omwana. Mwana wefu, orula khwalekhana khurio, ne nditsa enanwa. Mwoyo kwali kwefundishe. Ndetsa sa khurula ewuwo yilia okhutukha ano. Ndamala etsisaa tsinyishi sana, kho nendukha ano. Ata shinali obusuma ingolobe yilia tawe. Lakini shinamala oluwono tawe. Esuku indi eliuba lialio lirula ilia. Orio liretsa lirinanwa. Liretsa lirinanwa. Nelichia okhuyera. Ne erula shemukunda wanje. Nditsa nenyola omushere wanje nakhuba uli mulamu uyo. Ori wanele khulima lima. Shiwakhamanya ndikati akhotso mbu nakha onenya akhope. Esi wayanja, wayandilakho mukena ako. Kwereka omwima nomucheni. Wayandilakho mukena ako mbu siyakhupira khutsire wabo. Ewe mwana ori obululu. Wakili bwe munwa tsa. Ndabuma bwe munwa tsa. Sasa, yambolera ari, omwana uli unyora omukhana wokhuteshia. Mukonambi wanje unyora omukhana wokhuteshia. Asante. Unyolire. Sasa, kenyekha bari khupanje, esie ninawe khutsie wanga omukhana khurebe. Khusaba omwana. Wali omusiani wewe. Kenyekha bari khutsie khurebe. Na mwana, mukhono shina akhubolere wa mwana? Sasa efwe shikhuli shikhwarula mumbo. Khwarula mumbo nikhunina, nikhulonda eliuba. Nikhulonda eliuba ita. Ne omwana uno itakho ilia. Wa Balwasia tsing'ombe, wa Balwasia tsing'ombe, shikulu sha Masimbwa. Oh, nobura Besukha, ofutare ofutare Abesukha babe, ofutare Abesukha ofutare Abesukha notsia yitakho. Otsia yitakho. We tsing'ombe bene bayanza eming'ombe muwunwe, mikali, mikali chino. Balwasianga. Ndaba shera bebe. Abeta bana bekho efuku. Shembara. Ata mwana nawe ufuna khaba yo mukhana. Wene bubi bulayo ta mwana. Bubi buyo kwe. Wene bubi shibuliyo ta. Ewo ne mungo. Sasa, khulatsia Jumamosi ilo, inyongesa ilondakho yi. Ilondakho yi. Mwiwonga lilondakho lindi. Lionga lindi lilia. Khulaba khwakhalima emikunda. Hano khulaba khulima. Khuyesiye khulinde. Hadi tsimbe ko khulaba khurachira. Khulaba khurachile. Namalire wakhubira mungo mwene. Yambolera mwana wefu. Asante. Shiyafusire ta. Asante. Omwana abere omuri mukhuranga. Lakini atushire niyambolera tsa buli shindu. Ubolanga. Ata apara chari namukhupa. Esie mwana weru we, omunwa, obululu bwomunwa ulinabwo, lakini shikhupe, shikhupe shili okhuwulirakho ta. Katoto. Ori lukhwakhatukha ari nawe. Eshikhupe shokhupa omundu, sinamanya kama bakhupanga. Shendi kama ewe ta. Lakini ata wesi wapoyire. Kakhwapowa, kawe munwa lero. Mungo mwo wina, mwitala mwo wina, mukhana? Sasa niwakhatsia niwakhafuta rorio, wa Balwasia tsing'ombe alia, wo musakhulu mbu Kutondo. Kutondo. Yani wamumanya? Kutondo musakhulu ubetsakho ori mwimbikiti muranda bulayi ari. Wobweni bubalayi. Abola mwana muno abola ario, ari mukhana mbu ari papa wo ukhona obweni bubalayi, omwimbikiti kho ari. Abolera. Ndasheranga mwana oyo. Omusakhulu nomba omukhana? Ali mukhana, ali musakhulu, bandu balitala limanyire. Wamanyanga wena? Shiumbirire ori nofutare Besukha emukongo. Besukha nibafutare. Ango yawo paka ndamanyawo. Oh. Sasa shikhulakora tawe. Shikulu abana babayakho mupira ni babayakho. Awene awo, awene awo, hata khana khanje khali akhabayi, khatsanga eweneyo. Omusakhulu bari Kutondo. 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 Kutondo waruka ekwena?